Autodocumentación audiovisual de la lengua ayöök y la cultura del municipio de Totontepec. Titsen dan ma. Xëjk pa'kta. Ve'em am jum je pita yu'ijti kisetstan. Am jem ve'e pange kisetsta. Sen vaay pe xipan. Jats xi ne. Yakpijtür papi umin pan. Yak pe. Kuchi yak snu pan, jats si ne. Ma. Sangidak pa. Ku chum axke yakpüm mama mi nda chum ten. Ax ku tse'e pi'k va'a piatak este pi'k kaaky. Kaaky. Kaaky tse'e. Ja mi nyats ax ku tse'e yakpëm ma pi'k na. Axta chum tyan. Axta chum am ya kaaky pi'k jap. Ja mit pi'k jap. Ti jats chum ya yakpëm. Tim xa. Yak xëjk xa ya je xëjk pa'kta yakpëmju kuxu. Uk may jaty yakpëma ax pi'k xa, uk tse'e dü yakpitsum. Uk je pi'k kunip jem ve'e yaktukmuma. Kunip. Je pi'k kunip, ja pi'k am kutsa. Va'a tse'e ñe'e yakpëma, ax ka tse'e ve'e xëjk pa'kta jats ya va. Jats tse'e ve'e ya mi yakpëmi, para ve'e ja pi'k sabor dü jayep. Yakit'a pi'k kaan su'ut para yaktukmuma'at, para ya axa düm chuva ixk pi'k e'em ya nü ku ve'e jayu dü katuk, va'a ku ve'e taani pi'k yukxa. Ax ku tse'e pi'k tsoxk nam ya ja yaktaküx, yakme'e, ax tse'e jats tse'e ya, ax ku tse'e düm tak ni nuk tse'e. Ay, pi'k xa tse'e mama. Ava, myatün chun tukmuma'an. Yü düm tavan ye. Yü püm chu yaktukmuma'an yü pi'k xa. Kya, pen va ve'e pen. Mero üxk mero. Mero. Düm chum yakpüm. Chum yakpüm. Pi'k tse'e yak tok. Chum düm yakpüm. Yak amut. Yakpüm. Pi'k viña nüm xpüm. Pi'k viña nüm yakpüm. Yaktijva. Yaktijva. Pi'k pe jitan. Para jam jum kiut. Jam jum kiut. Jats mit sembam. Jats sembam, xakmat. Xakmat pa. Tavak ni yakan. Kama. Va'a da xëjk pa'kta. Tso chum ta ix axta yum. Ku tavani oy tye'et ta ix, pi'k va'a mam ku pi'k makan. Ax ku tse'e pi'k jüts na, ax ajüts y ma nupük tse'e, ax ku tse'e dün pi'k va'a jats pi'k servilleta küjx myakpüm, uk pi'k kachum. Kach java i, ku ti xam servilleta ka oya ta'un. Tu'k tu'k, tu'k tu'k va'an ixa. Ve'em yü chum yü xëjk, xap jüts kayum yakme'e. Ve'emi. Tsa'am jats nëkap, para pi'k tsa'am ka. Tsa'am ja kya, mëët kaan ax ve'e. Yakja kya, pën vintso yü ve'e. Mits ta mits xam ka ja kya. Vintso ve'e jyava. Yakna ak, chumi ito. Yakna ak. Pën jam xa mu ve'emi. Yakmat? Va'a yak va. Va. Jam ve'e juu' ka ve'e juu' am ek titsok. Düm tsoxkam jum tun. Ku tse'e düm jayu rancho tsuunbam dü chumye. Yam tse'e jayu kyay japun. Ama yü mook. Ka'a tse'e üts najava pën vintso yü ve'e yakkats. Düm. Ve'em tse'e. Ax van its va este, ku tse'e medio pi'k ak jats van its yakmux. Kyayakmux. Dü kivi yakkaj. Mero xa ja. Ku chu mayu ne tuk na xak xa. Pi'k na. Tam. Va mi ve'e ku va na mi mi apu ma pi'k jüts. Ka mi mi apu puro. Para puro ya. Xa. Jüts xa mëët ta yo nu ma xa jüts pa ma tax. Va tse'e. Va tse'e. Myach. Pim, chum xa yakxa. Pim. Ve'em xa axëk. Chum xa yakxa ku. Pa chum. Tsa'am kaaky ti ta kuyum. Tsa'am yakpëëm. Tsa'am yakpëëm. Ve'em chum yakxö'ök, axa'n nam xö'ök. A ve'em. Un tem dam chum nyam yak chi xam nam chum xö'ök. Ya xam chum yak ne, mas chim bam, tsa'am ga, ga chum bam, pa chin ja va vin tso yakpëëm. Xam tsin ixat. Ve'em da yu ve nam yu, tsu pi'k, pi'k jüts mëët. Pero pen yu ke ja tsa'am yakpëëm, ax ve'em da pi'k jüts pa. Mami um kia tia tsa nam ka. Iti ta ratito. Ix na tsa jap ta ma chun vimpit. Xa ma jachun tuk tuk, ix. Xa nuk achuvin bum, van juni it ja nax achuvin ka bum. Ti chu mi pi'k? Mux xa, mux xa, mux xa. Para mux na xa kaaky. Kiyo tsa ja kam. Ata kimi get tam. Nanu kiyo. Nanu. Mix ti, sore? Va, ix. Mux ne xö'ök kaaky chum xa mam nay ne chum xa ta kaaky. Chu xa pa pi'k xö'ök na joy. Xam va ve'e ma xö'ök kam yu ve'e it ku xam mam ku xa ve'e joot xö'ök va i ku van licuadora jats tse'e, pero kom ixam va chu ve'e, este, tse'ek pa pi'k xö'ök va yam pon kex ya ma ko. Kam ju ve'e. Kam nsek pa. Kam ti di mada. Para xam, este, xö'ök na joy. Kake. Kake, mema mi kake kuxak. Ve'em tse'e. Ka'a uk ti yakpëëm min. Cha chu ve'e xa ja ixk. Ax ku tse'e du ma jats yak joy da ja kyap ixk, ja kyap ni pen mero tak mu tse'e open. Mero tak mu tse'e. Xö'ök ya. Jats pi'k va yakpëëmp ma pi'k ne yu na pi'k xak ne vam ka ne pi'k xak ne va yakpëëmp. Ju ve'e tu ya. Ku ve'e it pon ku xam tsa va jayu di ne a ja pi'k. Va ve'em tsin jak jak mëët xam cham nye kon ve'em tsin im ok di tun it ku ets ni xa de. Kam chim jayu ixam ve'em di uktun. Tum licuadora yam jayu yaktun. Ka jayu pi'k paan di uktun van jayu di ma van vam. Tsoj jam ixam. Ve'em tsi chum. Ata jayu da ja u ya ve'em ta kum kia yakpëëm it, pero ka jayu ve'em di uktun. Ya ja tupa tupa. Para di mëët ta licuadora yak ma vitsku ata jayu di pam ge. Tak chum ja va ku ja ve'em jam ke uf pi'k. Vek xunge. Ve'e tak. Ve'e pachi ve'e chama ku ve'e. Ku ve'e jem pa. Ja. Ix ma, ma. Du ma jani. Tsi ya, ya. Mero, mero ampe ja tek pi'k on jayu na em. Jayu. Te chim bang van ma, te chim. Va tse'e para mu. Cho ka te'e nu tso va ye'e, cho va ye'e. Kon mo ch mëët ka va ye'e. Ku yon ka tu yak mëët, va tse'e. Pam. Apak chum jo. Apak kan ju ixi, uxi ja, va ju va pi. Ni pi pa. Te xa. Tin ba mam lita. Ye'e tsa va u va joy ti ni maach. Ni maach. Ja pa na chum di jek. Ja pa na xa. Du mam tse'e it tay kay da. Ya. Ve'em tse'e. Ni pana chi chi ve'e ixe. Ni pana. Dem chu jay de pam vay da.